Adinako Geli wɛ jɛ ke. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó tɛnígbe xwéjísún ɔ́ sín azǎn 9gɔ́ gbe é wɛ mǐ ko ɖe. Éhɔ́nmɛ xójá e ma lɛ́ɛ ɔ́, yětɔn yětɔn bó sukpɔ́ ɖésú titewungbe bɔ gěgé jɛ mǐ sí, bɔ kowun tɔn é wɛ mǐ ka ná sɔ́ kpowun bó sɔ́ dó tómɛ nú mi. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn étɔn e jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn e jǎwe ɖo dɔ̌n é ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, yě ka ná tɔ́n sín xwé gbe bó ná sukpɔ́ bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún ɖésú titewungbe ɔ́. Yě toxóɖɔgbɛ́ta wɛ a? Gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo jijɔ wɛ lɛ́ɛ e, mǐ jɔ ɖo xá lě mɛ, mǐ kplé ɖo xá lě mɛ, é o gbɛ̌ta mǐtɔn lɔmɔ̌ mǐ kplé ɖo dě ɔ́, mɛ tɔn mɛ tɔn ɖo wezun jí, bó tunwun tɔn mɛ jí mì ná nɔ Wadagni-Talata gúdo ɖo sɔ́mi sɔ́mi togán sísɔ́ tɔn sín hwenu. Matin Libre e yi mɔ énɛ́ ɔ́, bó sɔ́ ɖó aga ɖě ɖo wěxwɛ́ tɔn jí bó wún yɛ kpɛkpɛ yě mɛ e ɖo kplékplé wɛ lɛ́ɛ tɔn dó aga ɖo fí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé toxóɖɔ sín ali nu ɖokpó ɔ́, ɖo yě mɛ e ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó kpó acɛkpa kpó así ahwɛ mɛ ɔ́, Léon Basile Ahossi éyɛ́ din ɔ́, xó e nyí xó bó nyí toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ tɔn bó ɖo toxóɖɔgbɛ́ta tɛ́ntin bó ɖo klica klica cí wɛ ɖ'ayǐ é ɔ́, xó ko ɖo tíntɔ́n mɛ. Mɛɖaxó ɔ́ ko kɛ nu é gbǎví nǔkpɛ́nnɔ́ gɔ́nu ɖé jí, bɔ è kan xó byɔ́ ɛ, bɔ xó e ma ná zɛ hwɛ ayǐ vlafo é ɔ́ ɖo hwenɛ́nu, é ko jɛ tíntɔ́n jí din mɛ. É ɖokpó ɔ́ jí fó dó égbé ka ja vlafo wá jí mɛ. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖo xó bó ná ɖɔ wɛ, nǔ e ko gbán, nǔ e ko nyɔ́, abǐ nǔ e ko gɛ́dɛ́ ɖo toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ sín ali nu ɖ'ayǐ é ɔ́, xó ko jɛ hwɛ zɛ jí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Matin Libre é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Yayi e dó gǔdo Démocrates lɛ́ɛ din ɔ́, hwenɛ́nu jɛ́n xó jɛ tíntɔ́n jí gbɔn zun dó han dó. Mɛ tɔn mɛ tɔn ko jɛ xó ɖɔ jí xóxó. Mi ná tunwun ɖɔ lé toxó élɔ́ sín ali nu ɖokpó ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, è kan xó byɔ́ Yǎns Xɛdi Hɔnkasa. Éyɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé yě mɛ nyí mɛ bó nɔ azɔ̌ zohúnglíntɛn bó nyí transitaires lɛ́ɛ é ɔ́, yědɛɛ din è nǎ xo yě kplé, bɔ Wadagni-Talata ɔ́, é ɖɔ gbé jɛ́n élɔ́mɔ̌ è ja dó dódó ɔ́, Bloc des transitaires engagés pour Wadagni-Talata. É wɛ nyí nǔ e myá nukún bɔ mɛɖaxó ɔ́, é ɖo wezun tɔn jí din é, hǔn è nǎ jɛ fí ɖé fí ɖé gbɔn jí ɖo Benɛ́ɛ sín ayǐkúngban bǐ xwí jí, bó ná jɛ azɔ̌ énɛ́ ɔ́ wa jí ɔ́, Matin Libre e se xó énɛ́ ɔ́, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Sɔ e hɔn wá yi bó nyí vodúngbe xwéjísún ɔ́ sín azǎn 8gɔ́ ɔ́ gbe é ɔ́, è ma ɖu nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín xwe gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwí mɛ a? Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɖésú ɔ́, è ɖu xwe énɛ́ ɔ́. È kan xó byɔ́ nɔ e Ramata Hlíwanú dó xwe ɖokpó énɛ́ ɔ́ jí, é ɖɔ JIF ɖu wɛ ɖe, bɔ é nyí ɖɔ 8 mars wá bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ ɖo xwe ɖu wɛ, acɔ́ kpó he kpó, agɔ̌ kpó ahan kpó, agɔ̌ngbídí, weɖúɖú, é ka émí lɛ́ɛ tɔn wɛ ɔ́, kɔ wɛ è nǎ dó do mɛ jí. Lé acɛ e nyí nyɔ̌nu ɖokpó tɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí din é ɔ́, è kpo ɖo afɔ sɔ́ bó xixo blí wɛ, ɖɔ hwɛɖiɖa sín ali nu ɖésú din ɔ́, hwɛɖiɖa lě e nɔ ná nyɔ̌nu gbɔn ɖo ali ɖé ali ɖé nu é ɔ́, nɛ̌ ɔ́ din ɔ́, é kpo ɖ'é wú dódó ɖé jí, ɖɔ è ka nyi kɔ bó yi dó kɔ do, bó kpɔ́n ali énɛ́ ɔ́ nu bó vɔ́ azɔ̌ wa, bó vɔ́ nǔ tó ɔ́, é ná nyɔ́ ɖésú titewungbe. Azɔ̌ e nyí azɔ̌ bɔ nyɔ̌nu ɖó ná wa ɖo tomɛ é, nyɔ̌nu ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bá nɔ sɔ́ gbeta nú éɖée, nyɔ̌nu ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bɔ azɔ̌ e nyí tɔn bɔ nukɔnyiyi ná tíin é, ná nɔ sɔ́ gbeta énɛ́ ɔ́, è nǎ ja acɛ bǐ xwí dó nú nyɔ̌nu wɛ, bɔ nyɔ̌nu ja nǔ wa gbé ɔ́, é ná nɔ wa nǔ faa ɖo tomɛ, bɔ sɛ́n ɔ́ é ná lɛ́ nyi axɔ ɖě jí tɔn titewungbe lě e jɛ xá gbɔn é. É kún nyí kpɛkpɛ e wlɛ́ ɖě din bɔ é ɖo kɛ́nkɛ́nkɛ́n gbɔn wɛ, bɔ é nyí mǐ ɖe ó zɔ́ towe hǔn bɔ è ɖe ó. Ɖo sɛ́n sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, émí lɛ́ mɔ nɔ jlé, è gbɔ lɛ́ xú dě dó bó sɛ yi tɔ zǎnmɛ ɖésú titewungbe, bó ja acɛ dó nú nyɔ̌nu, bónú nyɔ̌nu ní vo ɖo tomɛ bó wa nǔ bó xo nukɔnyiyi kan ɖi mɛ bǐ ɖɔhun ɔ́, émí lɛ́ mɔ nɔ lé é ná nyɔ́ mɛ jí. Émí gbɛ́ wan sɛ́ acɛkpa kpowun ɖɔ mɛ jlé sɛ́n ɔ́, è ko wa azɔ̌ gěgé ɖé ó, bɔ é nyí azɔ̌ e wa ɖo fínɛ́ din lɛ́ɛ é ɔ́, nukɔnyiyi gěgé tíin. Émí lɛ́ɛ, émí ka mɔ kpowun ɖɔ mɛ jlé é lɛ́ kpo, dódó wɛ nǎ bló mɛ. Acɛkpa e ná wá nukɔn dɔ̌n lɛ́ɛ é ɔ́, è ní vɔ́ lin tamɛ dó akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɖésú titewungbe bónú ɖyɔ̌ɖyɔ́ ní tíin nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ hú gǎn lě e ko ɖe gbɔn din é ɔ́. Nɔ e ɔ́, é ɖɔ énɛ́ ɔ́ dódó. Mǐ ná jó xójá énɛ́ ɔ́ dó, bó ná sɔ́ Djakpata. Djakpata éhɔ́nmɛ tɔn étɔn yi Glazoué, bó yi mɔ nyɔ̌nu agoojíe Amazones lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n, yědɛɛ din ɔ́ yě kplé, bɔ Wadagni-Talata ɖɔ jɛ́n élɔ́mɔ̌ yě ɖ'é mɛ. Gbɛ̌ta yětɔn e xo mɛ bǐ xwí kplé ɖo dɔ̌n, bɔ nɛ̌ è ka ná wa gbɔn sɔ́mi sɔ́mi sín hwenu ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ná sukpɔ́ bó zɛ hwɛ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún é. Le Meilleur éhɔ́nmɛ tɔn étɔn e tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, Basile Ahossi, éyɛ́ din ɔ́, lě e Boni Yayi dó gǔdo Démocrates lɛ́ɛ gbɔn é ɔ́, é ko jɛ xó ɖɔ jí mɛ, xó ko jɛ tíntɔ́n jí túntúntún. Mɛɖaxó ná tɛ ko ɖe afɔ énɛ́ ɔ́ xóxóxóxó ɔ́, mɛɖaxó é ɖɔ énɛ́ ɔ́ mɛ. É ɖɔ énɛ́ bɔ Le Meilleur se bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Télégramme éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é lɔ yi mɔ Bíwísi éyɛ́ ɔ́, é yi káká togúdo yovógbé jí, bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Patrice alakpatɔ́ ɔ́ kpódó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó din ɔ́, nɛ̌ è ka ná wa gbɔn bɔ sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn hwenu ɖo togúdo ɔ́, é ná kpa mɛ dódó bɔ è nǎ xo dó akún kéwún. Énɛ́ ɔ́, é wɛ ná nyí nǔ e myá nukún ɖésú titewungbe é. Démocrates lɛ́ɛ sín akpáxwé din ɔ́, yědɛɛ ɔ́, Boni Yayi ɖó ná dó gǔdo toxóɖɔgbɛ́ta gbeɖé kún ǎ ɔ́, yě ɖo éɖé ɔ́ nɔ to e nyí, bɔ Fraternité ɖésú éhɔ́nmɛ tɔn e wá é ɔ́, é ɖɔ énɛ́ ɔ́, bó ɖɔ sɔ́mi sɔ́mi, nǔgbó wɛ é jǎwe, mɛ tɔn mɛ tɔn ɖo wezun jí mɛ. Ɖɔ yě mɛ e nyí mɛ bó ɖo Wadagni-Talata gúdo lɛ́ɛ é ɔ́, yě sukpɔ́ dódódó. Fraternité tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, yě kó ɖo tokpɔn e nyí 12 lɛ́ɛ bǐ xwí mɛ gbɔn wɛ. Fraternité ɔ́, é yi mɔ yě bɔ é ɖo azɔ̌ wúnáwúná ɖo tokpɔn mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, bó ɖo wezun jí, bónú nǔ ka ná sixú kpa mɛ. Káláví ɔ́, Fraternité kplá mǐ yi fínɛ́, tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mɛ e ná nyí tokpɔnlavígán ɖo xá ɖé xá ɖé mɛ ɖo Káláví sín tokpɔn ɔ́ mɛ ɔ́, yědɛɛ din ɔ́, yě kó ɖo wezun jí mɛ. É yi byɔ́ tokpɔnla Káláví tɔn mɛ ɔ́, yě mɛ e ná nyí tokpɔnlavígán lɛ́ɛ ɔ́, è ko sɔ́ yě ɖó azǐnkpo yětɔn yětɔn lɛ́ɛ jí. Fraternité tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mɛnaxó Cákpɛví Torɛ́n, éyɛ́ ná nɔ Godomɛ tokpɔnlaví énɛ́ ɔ́ nu, bó ná wa azɔ̌ nú toví tosi lɛ́ɛ. Nyɔ̌wa mɛnaxó ɔ́ tɔn, é wɛ è kpɔ́n bó sɔ́ ɛ dó azǐnkpo énɛ́ ɔ́ jí. Fraternité tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é kún nyí éyɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ mɛ, mɛ e ná nɔ azǐnkpo ɖé ɖé jí, bɔ azɔ̌ ná nyí wiwa bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú Káláví toxo ɔ́, è ko tò nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Le Matin éhɔ́nmɛ tɔn étɔn ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É yi mɔ ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ nyí gbɛ̌ta BUS tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo wezun jí ɖésú titewungbe. Wadagni-Talata ɔ́, sɔ́mi sɔ́mi ɔ́, é ɖó ná kpa mɛ ɔ́, sɔ mɔ̌ jɛ́n yě kplé, bó lɛ́ sú xó, bɔ lě e toví tosi lɛ́ɛ ɖó ná tɔ́n, bó yi bló sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ ganjí gbɔn bó sɔ́ wěma dó gbǎ é ɔ́, yě ɖɔ énɛ́ ɔ́. La Nouvelle Tribune ɖésú éhɔ́nmɛ tɔn ɔ́, é yi mɔ togán sísɔ́ sín xó ɖokpó énɛ́ ɔ́, bó mɔ ɖɔ lé gbɛtɔ́ ɖó ná sukpɔ́ dódódó, bó ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ. É wɛ nyí nǔ e émí ɖo nukún ɖo sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn sín hwenu ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí, bɔ mɛ tɔn mɛ tɔn ɖo Wadagni jɛ jí yɛ wɛ. Mǐ ko jɛ Wadagni-Talata jí, mǐdɛɛ ɖésú mǐ ko lɛ́ jɛ Wadagni-Talata jí ɔ́, mɛ bǐ wɛ ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ ɖo to ɔ́ mɛ din, bɔ La Nouvelle Tribune éhɔ́nmɛ tɔn étɔn ɔ́, é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. L'Emblème du jour é wá bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mi lɛ́ mi ɖi sa kpɛɖé mɛ, mi gbɔn Káláví, Palakú, Akpláxwé, Jǔgǔ, Kútɔ́nú, Akpro-Missérété, Agbǒmɛ kpó fí gěgé kpó ɔ́, lé gbɛ̌ta lɛ́ɛ yě sukpɔ́ ɖésú titewungbe, bɔ mɛ tɔn mɛ tɔn wɛ ɖo wezun jí. Lě e ka ná gbɔn bɔ toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, yě ná zɛ hwɛ ɖo sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn sín hwenu bó yi dó wěma gbǎ ɔ́, é wezun jí mɛ bǐ ɖe nɛ́ hǔn, mɛ e nyí gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ tɔn mɛ tɔn ɖo tokpɔn lɛ́ɛ mɛ gbɔn wɛ, bó ɖo wezun jí, sɔ́mi sɔ́mi ní vɛ́ kpa mɛ ɖokpó ɔ́, é wú jɛ́n zɔ́n. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn étɔn jí. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn étɔn ɔ́, ɖokpó ɔ́, alizɔ́ gěgé tíin, bɔ è ɖo wiwa ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Toví tosi élɔ́ din é dɛɛ ɖo có xǒxó sú wɛ, bó ɖo togán Patrice Talon ylɔ́ ɖɔ mɛ jlé, é gbɛ́ gbɔ̌ lobo jɛ nyi sáví ɔ́ jí mɛ. Azɔ̌ akpáxwé nukɔntɔn e tɛ ko nyi Kaná ɖo xá e mɛ xó ɖɔ ɖe ɖo fínɛ́ é, ɖo tokpɔnlaví 10gɔ́ mɛ ɖo Kútɔ́nú. Alizɔ́ é wá gbé e ja, bó ɖɔ nú toví tosi lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jlé, mǐ bló gbɔn dě ɔ́, sán ɖé din akpáxwé wegɔ́ ɔ́, è ná bló nú midɛɛ ɖésú, mi ɖó alǎ yi bó ɖó alǎ kɔn. Toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, yě zé nukún ɖó ali jí, nukún ɖo ali jí káká é ɔ́, é ma yi mɔ nǔɖé bó wlí gɛ́ mɛ. È ko sa wɛ lɛ́ɛ nú yě xóxó, akpá e dó nú yě é ɔ́, kewun wɛ ko lɛ́ gbó sín mɛ, kan nɔ dɛ ɖo hǎ nú a? Nǔ e yě ɖó nukún we dɛ ɖě é ɔ́, è ko gbódó nu nú yě xóxó, ma mɔ ná nɔ gbeɖé. Alizɔ́ e kpá e dǒ nú yě é ɔ́, é ná nyí wiwa kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n, é zɔ́n yě wá ɖo có xǒxó sú wɛ. Yě mɛ e ɖo xá mɛ fínɛ́ lɛ́ɛ é, toví tosi lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, yě wá ɖo gbehwan nyi sɛ́ dó ɖɔ mɛ jlé, nɛ̌ ká gbingbɛn wɛ, bɔ PAPC ɔ́ sín ayǐ e kan mɛ, bɔ è ná wa alizɔ́ ɔ́, nɛ̌ ká gbɛn, bɔ è ka lɛ́ vɔ́ ɖe ali énɛ́ lɛ́ɛ sín nǔwiwa mɛ ají ɔ́, nǔ nyí bɔ yě ɖo kinkanbyɔ́ wɛ, bó ɖo byɔ̌byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, ali énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è sixú wá bló nú mǐ ɖo akpáxwé wegɔ́ ɔ́ sín nǔwiwa mɛ ɔ́, é ná nyɔ́. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, alizɔ́ kpódó ali e nyí xixa tɔn nyí 10.044, 10.048, 10.066. Ɖě tíin bó tɛ́ étɔn jɛ Zogbo fɛ lɔ, bɔ é ná zɔ́n yi kpó yi wǎ kpó toví tosi lɛ́ɛ tɔn, é ná bɔ kún nú yě ɔ́, yě ɖo có xǒxó sú wɛ lóó, bɔ mǐ se, bó tunwun. Étɔn mɛ jlé mǐ ná sɔ́, bɔ Matin Libre sɔ́ ɖó aga ɖé ɖo wěxwɛ́ tɔn jí, bɔ̌lu alɔ sɔ́ sín xó xo wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi din. Matin Libre tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ nyí agbɔnzɛ́n lobo ko xo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kpɔ́n, bó nɔ azǐnkpo ɖé jí tɛn ɖé tɛn ɖé mɛ, bó nyí mɛ xóxó kpódó mɛ e ɖe kɔn din lɛ́ɛ kpó ɔ́, è xo yě bǐ xwí kplé ɖo Agbǒmɛ. Vodúngbe gblamɛ dó gǔdo wá yi, sí kpódó vodúngbe kpó, è bló nǔ ɖaxó, mɛ e è ɖó wuntun lɛ́ɛ é, mɛ e ma sɔ́ ɖo fí ǎ bó ká wa azɔ̌ titewungbe lɛ́ɛ è flín yě, mɛ e ɖo fínɛ́ din bó ɖo gǎn dó wɛ bónú nukɔnyiyi ná sixú tíin ɖo bɔ̌lu alɔ sɔ́ sín xó ɖo wɔnyigbe jí, ɖo tají ɔ́, Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, è sɔ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ dó acɔ́, bó ɖó wuntun yě, bó lɛ́ ná glǎglá yě ɖɔ mɛ jlé, lě e bló gbɔn mi ɖe ɔ́, é nyɔ́ ɖésú titewungbe, mi sixú lɛ́ gbɛ́ kan d'é nu ɔ́, é ná nyɔ́ d'é jí. È ɖó wuntun, bɔ̌lu alɔ sɔ́ xo sín ali nu ɔ́, mɛɖaxó Antoine Bonou, Sidikou Karimou, é dɛɛ din ɔ́, è ɖó wuntun yě, bó ɖɔ lé, mi gbɛ́ kan dó azɔ̌ ɔ́ nu, bónú nukɔnyiyi ní sixú tíin. Mǐ ba ná ɖó nukɔn yi ganjí, loɔ́, ganmɛzɔ́ wɛ mǐ ko nɔ wa nɛ́. Xójláwéma éhɔ́nmɛ tɔn ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ kó ɖe nɛ́. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ma wá ǎ, sɔ e ná hɔn é ɔ́, mǐ ná kpé.